राम राम सा, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज आपने बात सुणाऊं तो म्हारी बात आप बड़े प्रेम सूं सुणजो। माता और बहनां तीज करो तो तीज री बात सुणजो के सावण रा महीना मांयने छोटी तीज, भादवा रा महीने बड़ी तीज आवे। तो तीज माता री आपने बात सुणाऊं के एक राजा हो, राजा साहब रे कांई हात लड़का हर एक लड़की, एक लड़की हर हात लड़का। हातूं लड़का री बींदणी आवे और राणियां, तो बे भोजायां है जको कांई के तीज आई जण कियो के तीज राखां, आज तीज रो एकावणो करां। तो बे भोजायां तीज रो एकावणो करियो, तो बे नणद बाया है जको बे राजा साहब री लड़की है, बे ही हठ पकड़ियो के मैं ही है जको, भोजायां ने कियो, भाभियां, मैं ही है जको तीज राखूं, थे तीज रो एकावणो करियो तो मैं ही तीज करूं। तो बेणी माताजी और भाई ने भोजायां कियो, लाडका बे बाईसा एक है, नीठ निरोळ भूखा रेईजी, बाईसा कुलमाईजी। जण बेने समझाया, कियो बेटा, बाईजी थाणो है जको भूखो तिसो रेईजे कोनी, ईं रे मांयने कोई हेगार हेगारी बणाय जीमीजे कोनी, हर थे जको तीज रो एकावणो मत राखो। तो बाईसा हठ पकड़ियो, झोड़ो पकड़ियो, कियो नी के, भोजायां ने कियो मैं है जको तीज रो एकावणो राखूं। वा सा, एकावणो बाईसा राख लियो। राजा साहब री लड़की एकावणो राख लियो, हातूं भोजायां रे तीज रो एकावणो राख्योड़ो। तो बे भाई आया जो भाई कियो के थे जो म्हारी बहन ने एकावणो कीकर रखायो, म्हारी बहन है जको एक नीठ निरो लाडकिया बाईसा है, म्हारा लाडकिया बहन है, हर थे एकावणो रखाई दियो, भोजायां ने कियो। ईंने जको शाम तांई, एणो पाछो चांद ऊगी रात रा जिते एणो कोई भूखो तिसो रहीजे? तो वे भोजायां कियो बाई हठ पकड़ियो, म्हां घणा बाईसा ने हमजाया, पण तीज रो बे उपास राख लियो, जणा अब कांई करां। तो वे भाई कियो उपाय करां म्हां, थे जको अठे बाईसा ने उपास खुलाई दीजो, तीज रो एकावणो खुलाई दीजो के। तो वे भाई कियो के म्हे जावां उठे ऊंची डूंगरी है, जको डूंगरी रे माथे बाहदियो बाळ और छाणणी है नी, छाणणी रो म्हे प्रकाश करां न थे जो बाईजी ने चांद बताय हर पोटाय रोटी है जको जिमाई दीजो। अब भोजायां कियो वा सा, थे जको चांद बताय देवो, म्हे जो बाईसा ने रोटी जिमाई देवां। वा बे भाई है जो डूंगर माथे ऊंचा गया, जको बाहदियो बाळ न बा छाणणी आडी करी। छाणणी आडी करी जणे बाईसा ने बे भोजायां कियो के बाईसा, बाईसा देखो के चांद ऊगो के जको आप है जको एकावणो खोल लो के। तो भोजायां ने कियो के थाणो चांद, कियो दिन रा चांद ऊगो, कियो के चांद थाणो तो कोनी ऊगो, थे तो एकावणो नी खोलो। के भोजायां कियो, भोजायां रो चांद ऊगे रात रा न नणदां रो चांद ऊगे के दिन रा ही। जो थाणे चांद ऊगो, थे एकावणो खोल लो। वा भाई बहन पोटाय दिया न कह दियो जण वाला ने, बाईसा एकावणो खोल लियो। एकावणो खोलण ढूका न बैठा थाळी रे माथे, थाळी पुरसी न जिते ही तो कांई के परणायोड़ा था बाईसा न मुकलावो आणो करायोड़ो हो कोनी, मुकलावो करायोड़ो कोनी हो। वा जा एक कवो लियो और बीं रे मांयने किसारी आई, दूजो कवो लियो और केस आयो, तीजो कवो लियो और फू आयो, चौथो कवो लियो जिते तो आणो आयग्यो, ससुर जी होरो आया जो बाई ने लेवण ने आयग्या। के म्हारे जको बेटा रो पेट घणो दूखे न म्हे जको बींदणी ने आणो कराओ, भेजो के हारे। वो अब बींने जको आपरे मां है जको, बी लेवण ने आयग्या होरा। होरा आता आगे कांई हीख दे देता न बहीर कर देता। तो मां है जको बी राजा री लड़की रे, जको राजा री राणी है जो कांई करियो के माटी रो ले न आई कळसियो, माटी रे कळसिया रे मांयने कांई के बे काकड़िया न मतीरा रे, वां रे कांई के फल फ्रूट है जको है और कांई के कूंकू मेहंदी हगळो हिणगार, बी कळसिया रो जो लाल कपड़ो मूंडो बांध दियो है न कियो के बाई ए। आगे छकड़ा बळद ही हा, छकड़ा बळद लेवण ने आया होरा। और छकड़ा बळद हा जो छकड़ा माथे बिठाण न कियो बाई ए, आगे जावे नी तू रस्ता रे मांयने, बेटी ने मां कियो, नीमड़ी आवे नी तू नीमड़ी पूज लीजे के। वा आपरे बाई बेगी ले लियो, आपरो वो पूजन पत्ती सामान मां दे र मेल्यो जको वो कळसियो ले लियो हर छकड़ा माथे बैठगा। छकड़ा माथे बैठ्या गया, आगे गया, बेता गया, बेता गया, जण कांई के बांरा होरा है जको कियो के कांई करां के भाई के बींदणी है, बोले अपणो है कोनी, कठी पैसा वैसा, अबे तो कांई केवे नी, बाथरूम करी न, वो करी न, एहसान बेहसान, पहला कहता भाई नाड़ो पाली के। जको बाई के संको है पाली कठी, तो अब छकड़ो ठामियो। रथ बेल्या गाड़ी है जो ठामी, ठामी जण बाई के बा है जको राजा री लड़की नीचे उतरिया, नीचे उतरिया न के बींने नीमड़ी दिखी। नीमड़ी दिखी जब नीमड़ी ने कियो, बींने याद आया कि म्हारे मां, माताजी है जको पूजा रो सामान दे मेले अपने, हर मैं जो नीमड़ी दीखगा जो पूज न आऊं के। वो अबे राजा री लड़की तो लारे लारे हर बा नीमड़ी माता है जो धके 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 बहीर का। धके धके बे रिया, खेतवा दो खेतवा गया ज्यूं बा नीमड़ी धके हर बे बाईसा लारे लारे। तो कियो, ए नीमड़ी माता, थने जको आण है, तू है जो धके धके क्यों जा है, जको सोई गुना माफ है, हेर मने है जको बात बता। के हाँ, के तू एकावणो भांग्योड़ी, तीज माता थने है नी रूठ गी। के दुष्टणी है तू, के जको म्हारी पूजा तू मत कर। कियो, ए तीज नीमड़ी माता, सोई गुना माफ है, चाहे मैं पापणी हूँ, मने ध्यान है कोनी, हेर मने है जको तू बात बता, विधि है, मने कोई बात रो पतो नी, मने कोई बात रो ध्यान नी है। तो बे नीमड़ी है जको काई करियो के भाई ऊभा ठमिया। ऊभा ठमिया जण कियो के थने नी, थारे भी तीज माता रूठ्योड़ी है, थारी सासू ने ही तीज माता रूठ्योड़ी है। जको तू एक काम करजे, थारे इण में काई काई विधि रेवेला जको बा है जो तीज माता, छोटी तीज माता बीने बताई। कियो, थारे है नी तू जावेली थारे घरे, मेल में जावोला, मेल में रातबासो लेवेला, जण बी टेम रा काई है के सरप आवेला, सरप है जको थारे पति ने डसेला, मौत रेवेला। तो जण के, जण काई विधि करूं मैं तीज माता, मन्ने सोई गुना माफ है। अन है जको मन्ने बात बताओ भाई, मैं चाहे पापली हूँ, चाहे दुष्टणी हूँ, एकावणो तो मैं भांग्यो, हेर मन्ने ठा ही कोनी। आ जण कियो के भादवा रे महीने बड़ी तीज आवे, बीरे पगां पड़, के बा है जको थने माफ करी, मैं माफ करने वाली कोई नी हूँ, मैं थने ज्ञान बताऊँ। तो कियो, तीज माता, मने है जो कोई ज्ञान बता, मने ध्यान है कोनी। तो कियो के तू थारे घरे जावेली, रातबासो रेवेली, मेलां चढ़ोला, सुबह रात री टेम है नी थने करनो काई है? कियो, काई करनो? तो के तू है नी, सरप आवेला थारे पति ने डसण वास्ते, तो तन्ने काई करनो, बेलू रेत मंगावणी। बेलू रेत मंगाए, रेत ने बिछाए दीजे। पछे काई करनो, तन्ने दूध रो कटोरो भरन ने रखणो है। और बूटे सेंट हेंट, मतलब खुशबू इती है जको कमरा रे मइने के भाई सीमा नी जिती है, इता ई खुशबूदार फूल लाए बिछाए दीजे। जको वो कने ले लीजे के ढाल। कियो, ठीक है। वा शाम रा आपरे घरे गया। घरे गया तो नई नई बींदणी है, सेवा चाकरी करी, जिमाया चुटाया, खाणा बनाया है, भाई के कुण कोनी कोड करे, नवी बींदणी आवे जणे। वा शाम रा मेलां चढ़िया, मेलां में रा हूता तो आपरो पति तो सुसाड़ करे नींद रे मइने, पति ने तो की ठा है कोनी, बीने जको तीज माता है जको पूरी विधि बात बताई दी। तो बा है जको बीने की हूजे मत, बा है जो राजा री लड़की जो हूता कोनी। हूता कोनी तो बे जको रात रे मिंजान आधी आई न के सरप आयो सा सुंसाड़ी करतो। सरप आयो जको पहला तो बेलू रेत रे मइने लुटियो, रेत रे मइने लुटर पछे बे फूलां री खुशबू रे मइने गेला लीवी, एर जिते आगे दूध रो कटोरो रख्योड़ो। आ दूध पीऊण ढूको न के बा बीने कियोड़ो के तू ढाल है जको बीरे माथे ऊंधी मार दीजे। वा सरप दूध पीऊण लागो अन बा ढाल ही जको बे राजा री लड़की बीरे माथे ऊंधी मार दी। ढाल ऊंधी मार दी तो सरप तो बे डस नी सके, आप बहुत खुद सुगन ऊं गेलीज गो, दूध मिल गो बीने, हेर बीने ढक दियो ढाल हूं। वा बी टेम रे कही के बे सुबह है जको बे राणी सबाई सा उठर दम दम अर उतर नीचा आऊं ढूका जका पहला कही के बेणे सासू जी ने तीज माता रूठोड़ी, बेणे हात लड़का हा जको छह लड़कां री मौत रेगी, क्योंकि बेने तीज माता रूठ्योड़ा, बींदणी आवता तो शाम रा सुहाग रात मनावता और सुबह बींदणी नीचा उतरता जका पहला ही बेणे बेटा री मौत रे जाती। तो बे सासू कियो, आज म्हारे बेटा री बींदणी आया और मेलां चढ़ियोड़ा, हेर केड़ी खुशखबरी आई न केड़ी के बींदणी नीचा आवे। तो बे बींदणी ने, बे पोरायतां ने कियो, मेलां जाओ, हेर हाल बेटो और बींदणी उतरिया कोनी नीचा मेलां हू, उठिया कोनी, जाए जगाया हो। एक दो जणा गया जगाऊ ने जिते बे बाईसा राजा साहब रा बे बींदणी आया नीचा। मेलां हू आया दम दम नीचा करता ने के सासू जी राजी रिया, राजी रे, जाए बींदणी रे पगां पड़िया। जाए बींदणी रे पगां पड़िया, जण बे बींदणी कियो, सासू जी म्हारे पगां मत पड़ो, पगां पड़ो तीज माता रे के। अबे आ तीज माता उतरिया हावण री और भादवा री तीज माता आई, तो आपां है नी तीज माता रा पग पकड़ो, हेर थाने भी तीज माता रूठ्योड़ी, मने ही तीज माता रूठ्योड़ी। तो अपने बड़ी तीज माता आवे बी तीज माता रा पग पकड़ो, हेर दोनों सासू बुआं आपां तीज माता रो उपास करां, एन आपां एकावणो राखां, उबजणो करां। तो तीज माता रा पग पकड़ो, म्हारे पग पकड़नो की नी है। तो तीज माता री करामात है तो आपरो बेटो जीवत रियो। हेर मने तीज माता तूठी, हेर आपां दोनों सासू बुआं तीज माता तूठी आपां ने। तो आ तीज माता री म्हारे बात है, आपने केड़ी लागी, कमेंट, लाइक, शेयर जरूर करजो और तीज माता री बात आपने जरूर सुणजो बहना। राम राम सा।